নমস্কার, গিরিগিথানি, মি কৃষ্ণকান্ত সিনহা, বিএমটিভি থাপিরে সম্ভাষা জানাউরি। নিয়ামপারা ইম্পোর্টেন্ট আপডেট আহানলো আইলুতা। আসামর মাননীয় স্বাস্থ্যমন্ত্রী শ্রী হিমন্ত বিশ্ব শর্মা গিরক আয়া শিলচর মেডিকেল কলেজে ময়না করলো। শিলচর মেডিকেল কলেজের প্রিন্সিপাল এবং চিফ সুপারিনটেন্ডেন্ট ডক্টর বাবুল বেজবরুয়ার সঙ্গে তা মিটিং করলো। ও মিটিং উহানাত কাছাড়র মাননীয় সাংসদ শ্রী রাজদীপ রায় গিরকও আসিল, বারো ডেপুটি স্পিকার এবং সুনাইর এমএলএ আমিনুল হক লস্করর লগে নিয়ামপারা রাজনীতিক মানু আসিল। গিরিগিথানি, নিয়ামপারা ইম্পোর্টেন্ট য়ারিহান উইলতাই শিলচরর মেডিকেল কলেজগর নিয়ামপারা ডিপার্টমেন্ট সিভিল হাসপাতালে ট্রান্সফার করিয়া নিতারাগা, যেহানর মা ডার্মাটোলজি, সাইকিয়াট্রিক, ইএনটি এবং আই, এ ডিপার্টমেন্টহানিরে শিলচরর সিভিল হাসপাতালে নিয়া যিতারাগা। বারো বাকি যে জেনারেল পেশেন্ট আসি, ওতারে শিলচরর যেতা লোকাল হাসপাতাল আছে, প্রাইভেট হাসপাতাল, ওতাত ট্রান্সফার করতাই, এমওইউ আহান সাইন করিয়া তানুরে উপেই থনা অইতই। বারো এসএমসিএইচগরে কোভিড-19র কা বুলিয়া, মানে করোনা ভাইরাসর ট্রিটমেন্টর কা বুলিয়া হুদ্দা থনা অইতইতা। উপেই এমবিবিএসর যেতা থার্ড ইয়ার স্টুডেন্ট, বারো নার্সিংর যেতা থার্ড ইয়ার, বিএসসি নার্সিংর যেতা থার্ড ইয়ার স্টুডেন্ট, ওতারে তানুরে উপেই ইয়ো করিয়া, ট্রেনিং দিয়া উপেই থনা অইতই। নিয়ামপারা আমার কা হবা পৌ আহান। এহান আস্তা বরাক ভ্যালির কা হবা পৌ আহান, আস্তা রিজনগর কা হবা পৌ আহান। যদি কোনো পিতে সাথে পেশেন্ট পিতারা তাইলে ডাইরেক্ট শিলচর মেডিকেল কলেজে আনতাই। এবাকা শিলচর মেডিকেল কলেজে টেস্ট করানি অর কোভিড-19র, এবাকা পেয়া 21গরে টেস্ট করেছি, কিন্তু হাব্বি নেগেটিভ পানা অসে। তার পিছে বর্ডার যেগি মিজোরাম বারো মণিপুর, এ বর্ডার দুগি সিল করানি অইল, কিয়া বুল্লে মিজোরামও আগো পেশেন্ট পাসি, মণিপুরও আগো পেশেন্ট পাসি। আরো এখন ও দুগির লগে ফ্লাইটে যে মানু আহেসিলা তানুরে এবাকা সেলফ কোয়ারেন্টাইনে থসি, মানে গরে গৃহবন্দী করিয়া থসি, তানুর গর গর বাহিরে সাইনবোর্ড আহান টাঙে দেনা অসে যে তানুর লগে কোনোগো 14 দিন না মিলানির কা। নিজর কুটুম কাছা কোনোগো যদি এ টাইমে বাহিরেত্ত আইলে ওতারও এসাদে থইক, কোনোদিন তানুরে না ইয়ো করিও। গিরিগিথানি, আরাক য়ারি আহান মি হারপাউরিতাই নিয়ামপারা দোকানদারে নাকি এদিনে তানুর জিনিসর দাম বাড়াসি বুলিয়া। যদি উসাদে কোনো পৌ থাইয়া থাইলে আমারে কমেন্টে যেসাদেউ, যেসাদেউ আমারে বাগেইবাং। টোটাল ইন্ডিয়াতে এবাকা পেয়া 593গো পেশেন্ট যেতারতা পজিটিভ অসে, ওতার মা 43গো কিওর্ড অয়া হতাসি, ওতারত্ত বারো 13গো মরে পড়েসিগা। আমি আশা থইয়ার, ভগবানরাং ইহান দোহু মাদিয়ার, এ ইয়োহান আর না বারক, এসাদে থাক। আমি হাব্বিরতা দায়িত্বহান গরেত্ত না নুকুলানি, গরেত্ত নুকুললে মি গেলগা কালি মাতলু, পুলিশে ব্যাটিং পেইলা টস জিঙিয়া, যেগো নুকুলতারাই হাবিরে তেনা তেনা করে বাড়াইয়া লইকরতাই, মানে ছক্কা মারতাই গো বাগাতে। ছক্কা মারা দিল লাগেসি গো, হাতে গরেত্ত না নিকুলিক, ছক্কাগো নিজে বলগো না লইক, নিজে কিসাদে সেফ অয়া থানা হন চিন্তা করিক। নিজর কাদার যেতা ইয়া গ্রোসারি স্টোর আছে, উতাত গিরিগিথানি নিজে গিয়া আনিকগা, সবজি কিতা যেতা লাগের উতা, হজকর দোকান খোলা থার, গ্যাসর ইয়ে খোলা থার, হাবি অসাদে থাইক, সেফ অয়া থাইক। এ পৌহান ইউটিউবে দেখলে আমার ইউটিউব চ্যানেল এগো যেসাদেউ সাবস্ক্রাইব করিক, ফেসবুকে দেখলে ফেসবুকর আমার পেজ এহান যেসাদেউ লাইক করিক, এ ভিডিওগো হাব্বিরে যেসাদেউ শেয়ার করিক। মি কৃষ্ণকান্ত, সেন করে নুয়া আপডেট আহানলো বারো ফিরি আইতৌ। নমস্কার। বরাক প্রপার্টিজ। এপেই কম দামে হবা হবা জাগা পানায়া করের। এপেই জাগা লনা বারো বেসানির কাম চলের। শিলচর বাইপাস রোড, চেংকুরি রোড, ন্যাশনাল হাইওয়ে, লিংক রোড, আইজল রোড, কাঠাল রোড, বিবেকানন্দ রোড, নিউ ভগতপুর, শিলচরগর টাউনগর ভিতরে বারো আর আর ফামে হবা হবা জাগা কম দামে পানায়া করের, রেডিমেড গরও এপেই পানায়া করের। আজিয়ার কাই যোগাযোগ করিক বরাক প্রপার্টিজ। কোনো গিরিগিথানিয়ে নিজর জাগা বা গর বেসানি মনেইলেও এ নম্বরে যোগাযোগ করিক। আমি হবা কাস্টমার তরাক করে পৌইতাঙাই। আজিয়ার কাই যোগাযোগ করিক বরাক প্রপার্টিজ, শিলচর।